Nrei Baptist Presbytery, PWF ne program tewbe pigum ze, hera kangiabe ziegene namai ngau changbe ziegene, haimena ze misi be ketuabe pei gai de lei. Zai namai anui gu seminar gu sampui za i sang de lei. Mi telung yibe ne mi puani pe mi hungbe chang rabe, cheube ze. I gumbe kau na sa de sa ta lak kau de lei, i kasang kau de lei. Anui ze pui pe mi hungbe pui lei. Pe mi hungbe pui lei, kilung hangge zai pezatme hangge, hera hangge. Anui hepuime ze pe mi hung lang ze pui lei ze, chi sing ra lei. Anui hepuime a pe mi hungbe kau lei ze, chi mi makbe ziegene, mâ tâ tewwang lakbe, mâ tâ tewwang lakbe, tewmaube zai wangchang lakbe misongga ze bam kansui lei. Chipau ziegene, mâ tâ tewbe ge du, ning mi, ning zun lu ze, pehî tei mi lu ze, anui tâtew sing ra lei. Cheube ze namai anui hepuime du hera ne ’ndam gaibe ze, mi telung yibe ne mi puani chang ra kacheube ze, mi lui yibe kelu zun naibe ne, chine anui puani yibe chang ra mak lei kane, anui tâtew, kilung gene kechei gene chu ze, mâ keta leine ge anui pui mâ, ning zun lu ze ning mi ze anui tâtew zaine. Anui hepuime ruage, i ne cheu chi kantew gu lei, kelua kele, kelua kele, i kau tâtew rai mei chi ma, tingchu chu ga ane, ngau ngau pe da ze koi tat pe da, mi kilung ge, i kau tâtew rai ra mei, i kau tâtew na mei, pe chi ma ze, dau dau pe ze, koi gap, koi gap, koi gap tat te ga, tewwang chang lakbe zai, anui ning mi, ning makbe ziegene, tewsang lakbe misongga ze, anui ruage bam kansui lei ze, anui chi de lei. Pau ziegene, mâ tâ tewbe ge du, ning mi, ning zun lu ze, pehî tei mi lu ze, anui tew sing ra lei de lei. Zai, number B ge, anui kilung tâ ka'ngguabe ge, hera ning ge, ’nggua mi zun ’nggua lau, zai tew mi ze tew lau, chize hera gu ka'ngguabe chang daseu lei. Aige, Bible du ge Kolosame, aige du Kolosiame, kai ra mui, Kolosame, pruak kechum, pedum, kai kechum, de la mui chize. Bible du reference anui kia da. Pelim zene, haina ze riaksena ze medai. Ningnui tâtewbe leine ge, ziemmena hangge tewbe gum ze tew mak ze, Tingwang hanggene tewbe chang ze, lungsang sing ne tew lau lei. Anui mâ tâtewbe leine ge, ai, i pau tâtewbe na chang pui ne tuai gu mei, a zang ne cheu gu mei kacheube. Ziemmena dage mi kaheguibe kai lu ze, anui tâtew mak ra lei kane, hera hanggene anui tâtewbe ge, ning zun lu ze, ning mi, ning lu ze, Tingwang hanggene, namai anui puime ze tâtewbe chang ra hangge, anui je ketei gai lei. Pau ziegene namai anui hepuime ze, i ze pemi hungbe pui lei, i ze, a ram herakiangna hangge, a kilung kelak hangge, a zatna hangge, hepui pemi hungbe pui lei kacheube ning lu ze, anui mâ tâtewbe leine ge, ning zun, ning lu ze, anui tew ra lei kacheube ze, anui je ketei gai de lei. Zane, sige keu gai ra da. Nang tâtewbe leine ge ziemmena ne ningchu tuâ gai rabe mak ze, hera ne tuâ gai ra tew ra lei. Aize du Matai pruak seruk pedum kat ge lam lei. Pelim zene sena ge lam lei. Ningnui tâ i tewbe ramme ze, miramme ngau mak ra hangge ting ne lau. Makzaina ningnui peu, ningnui ge bambe peu, dage ningnui hîhangga, ningnui hîhangga de lei. Namai anui Christian changbe puime ram ze, anui tâtewbe leine ge, ziemmename ne sapua gai rabe, ziemmename ne anui je ngeu pei gai rabe, runne anui peu ze tew di zai na, anui hîhangge Hera dage ngau mak tau lei be du, aigene anui je ketei gai lei. Pau ziegene, anui mâ tâtewbe leine ge, anui â ziemmena chang ze bam ziegene, anui mâ tâtew wang ge, mi tâtew zun ai lei mei, zai mi ne, mi ge kahereube ge nga gai lei mei, zai mâ tâtewbe ge mi ne tew lei mei ga, ketuabe sam pei mak ga, mi lung chai kerei ta lei, mâ tâtew dibe du, mibe du, siabe du, chi mak. Penui mâ du ningchime lei kacheube ze, anui dage, anui apat kansui lei, mei kum chang ziegene. Kane chi ze mak lei, mai anui Christian ne puime, mi pelung yibe sa, anui tâtew zun tew leibe ze, ngau makbe ge, hedam yibe, Hera dagene anui ngau ra la lei kacheube ze, anui â ning mi, ning lu ze, anui â tew ra ngau lei ze, aine pei gai lei. Number D ge, mi kangme je ngua dezai, ngua chi ra lei. Chize ndaikau lau dezai na, anui kangme ruage ze dai kie, mi lam mi lei. Mi ga mâ kibe tew ra suana, mi kangme je ngua herua gai lu ge, mâ kesiabe tew sakbe mei zai, mi ramme ngau mak ge misui tew ’nta gai ra mei, ’nta gai kelei mei ze, mi je deikau rabe ’mpui ge ngua gaibe kau du dau dau lei. Chipau ruage nang sapchi le ra, chipau ruage nang ne sapchi ra lei, ana le gau aize mak lei, kesiabe ’mpui ge tatbe ze, ziemmename ne ngau mak leuse du, Hera ne ngau ka lamui lei. Chipau ruage sapchi zai duipat ra, duipat rabe za, anui telung yibe ne, anui puani chang ze tei dizai na chize duipat di lei. Nang benai I ze anui kangme hangge pemi hungbe pui chang ra lei be anui chising ra lei. Aize kutewbe ne lau, anui kangme ruage anui nguai dege, kedeireige mi lungbe ziegene mi kangme ruage pezat misongga bam lei. Mi hangsamme du ngua gai pe luage, mi hangsamme ne, Hera tâtew rabe, Hera samibe ketei ze, aigum ze, I lei ze, pelung ge, Hera hangge, peipat ze bam pe du, anui ngua dau lei. Zaine mi kangme ruage anui nguai dezaine, mi hangsamme, tew ze sa ra mei zai mi ramme ngau mak ge, kelei deireige lung da ze, misui ’ntai kelei, mi kangme du ngua lu ze, mâ tâ yibe tew rabe kelei ge, mâ tâ siabe tew ra hangge, anui du ngua gai ra kau du misongga ze bam lei. Chige ze namai anui Christian ne puime zai ’ndaigum ze sapchi ra lau dezai na, anui kangme ze dai ki kahedau pe luage, kibe du kesiabe du, anui du kesiabe ge ngua gai ra, tewsakbe ge mei zai kedeireige siabe ge ngua ra misongga ze lamui lei. Chige sapchi ra hangga, chaugumbe kau ne sapchi ra lau, zai ’ndaigumbe kau ne duipat ra lau kacheube ze, aige anui ze ketei gai lei. Chipau ge duipat ra hangga, anui telung yibe, mi ramme ngau pe lu du, ngau mak pe lu du, anui dage, helui lung yibe, mi telung yibe, ne mi puani chang ze bam dizai na, anui chize duipat gu lei. Kane, anui dage helui hiak ze bam dizai na, deikau ra seu la, ze, anui chige kau gai dizai na, anui du pui, mi telung yibe pui, chang mak de lei kacheube anui ning gai ra de lei. Ana mai kedeireige, anui ze deikau ra hangge, aige samga le stu I ne kat kai si neibe. Namai mobile, mobile ze ilang kau de lei. I kesang lei, mising kiname, foreign ge bam dime, Delhi ge bam dime, Kolkata ge bam dime, kau kau mei zai namai lai suang ne lungmang ge bam dime, mau ge bam dime, anui, hai hello, adige, mi zei gene, mi lungwang chang, ’ntau da gum ze du anui kau de lei. Ilangbe kau de lei. Kutewbe ne lau dega, anui samsam, mi kibaume, mi pui'mpeume lungkua ra dezai na, lungmang ta ra dezai na, ba ra lei misongga ze tuâ gu da, hezie lei gau da, namai keu nai, nai kane gari bam mei, namai keu na, zei lu da zuanai nang dai da, dega hezie kena gau da, aigum lei kane, chuna ting ge mobile anui tei di ge, I kaksang ne kesiabe la lei kacheube ze anui aize, mi telung yibe gene mak ta leine tei dizai na chize, mak ta leine kibe hangge tei gai de lei kane, anui ne, mi telung siabe ne tei za chize, mi kehingbe, mi zu deikau rabe, mi ze, keduaibe ge pung gai rabe de lei kacheube du anui ’nting ra nang lei kacheube ze aige I sa bam ne lei. Kaka anui kangme ruage, zat dai kie mei, ziemmena ge, pe gu color dai kie mei bam lei, hangsame nguk chuk kau bam lei, hangsame, tik kau du bam lei, tik bura gu du, tik kau du bam lei, zai na ha bura gu du, zat dai kie mei bam gum ze, anui lung gu du zat dai kie mei chize bam lei. Chize, anui telung yibe ne, chize anui chim nei mak dizai na, anui telung yibe ne, anui puani chang ze anui tei nei mak dizai na, chize anui pui ra hangge hung kesang lei kacheube. Chuna ting ge reheime anui hepuime ramme lungbe, anui mipau ruga sangme bau lei. I ne aize sa kansui lei. Anui mipau ruga sangme bau lei. ’Ndam gaime leine ruage du mipau ruga langme bau de lei kacheube du, aize anui gu tei bau di lei. Kane, chize anui ne I bang ge tei mak ze kesia bang tei za, anui rehei ze, mi hing langbe rehei. Miduang ga langbe wang rabe rehei de lei kacheube du, anui gu tei de lei kacheube, I ne aize sa ni lei. Kutewbe ne lau. Anui namai ge Christian hepuime chang lu ze, mi telung yibe ne mi puani chang ze anui tei ta di de lei. Tei ta dibe misongga ze bam lei. Keki ma tei kau du lamui lei kane, anui haige 80 percent ge rum za, anui mi telung yibe ne mi puani chang ze tei ta di ze. Kedeirei lui ibe ne anui tei lu tat ziegene, anui kau ra du misongga bam lei kacheube. Anui chi lei. Tingtie rehei keraibe ting ga, anui pau pai ramme, anui pai ramme. Pa mei gaibe mai ge, namai ge, mei de lei, mei de zaine pe teu pe ta kam, ba pai di ba kam lu ze, mei me na lun zi kam mai ne lei, pe pum rua de lei. Pa ma lu tei da ra ga da, pe lu da, pe lu ai da ga du ga da, tei kam da, kela zu pe da ra du pi ga da, kane, kelua ge, ni ga lu mai ge. Na chi zua tew de lei, lua ge, pe na du nsua kia pai lu ze, pe ki, kemui ki ne kia pi le, chipau lua ge kedeirei lungbe pa hangge, ilang bi hi wangchang ze, anui pau paime ramme, anui paime ramme, anui puime ramme, ai bam me. Kane namai anui se, anui puime ramme. Anui lung temi chai ze, anui ki kelak ke du, anui gu herakiangna ke du, anui ram ke du, lung temi tew ni ze, anui hangge ki de zene, kesiabe ge ngua gai da ra za anui ki gu de lei, kacheu ze, anui karun, anui ki chi ra ki wangchang de lei. Chi mak ti zai na, anui mipau rega ra hang, mi hangge kibe pei bei zene, anui hangge kechaibe, anui hangge kesiabe, anui ki kelak dei kau rabe, dei pang rabe, du misongga lamui lei kacheube ze. Sa du sa keu kam lak ge le su ra kam de ze, sam pei ze i aize ra ngai de lei. Chipau ze, chipau leine ze anui mâ kibe hangge namai, anui gu ringting ge, anui telung ge, Hera hingnam gaibe ngau de ze, mâ kibe hangge, mi telung ibe ne mi poni chang ze anui tei di zai na, chiramme ze anui dui kam lei, zai Hera ram du ngeu di ze bam gu lei kacheube ze, namai anui puime hangge, pe hi ilang di de lei kacheube ze, anui lu ku tei de lei. Zaine kat ge, anui mâ ibe anui ngau lu gene, o, aize du Hera hingnam lei, aize du Hera hingnam lei kacheube ze, mi lung ge ngai mak ze tei di zai na, anui kesiabe ge tat kai ra mak lei. Kane, lawa ya pa ta hangge hemei runne peu kau lei, hemei runne peu de lei, daga, ketumpui mei, herum mei ze chai gai teibe ge, nggeuki pa tewang siabe ge chi ketumpui bam kau mei, nggeuki peireige bam kau mei, be du pa chî mak lei. Kane chize, pa ta hangge ngau lu dega chize tew, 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 tew dega, tew, tew dega pechu ze chize, hedui ne nti keu dega, hetia ge kehung, dega pa du chai ra chang di lu ze. Anui du namai, anui hangge Hera hingnam kibe ngau lube ze, anui ne teichi mak di zai na, chize, tei ze luilui tew, luilui tew ze, mi ne rangkâng lei reu ta da, mi paî niang lei ze, reu ta da, tewneibe, sangneibe hang lei ze reu ta da, temi chai ze lung temi ze chige enjoy tew ze bam ziegene, anui kau gai rabe, lawai ne pa tak ziegene pa chai gum ze namai, anui du, anui lung katemibe ziegene, mi chai ra za ting ra lei kacheube ze, ai rang sie lei. Zai ning kilung hangge, ning gu herakiangna hangge, hepuime leine hangge, anui zatme hangge, mâ karchibe ramme, mâ kibe ramme champat chibe pui chang ra teleu ra lei. Namai, Hera ne hingnam gaibe anui reheime ngaube ze, herakiangname hangge, zai anui zatme hangge, anui kilung kang hangge, mâ kibe, ai namai anui gu presbytery ge cheu zai ni de lei, zai anui kilung ge du namai anui cheu zai ni de lei, anui name hangge, zai anui ramna hangge, mâ karchibe, mâ kibe, Hera ram ta kibe tew ra hangge, anui ne champat kai ze, anui tewbe pui chang ra hangge, anui ning mi ni ra lei. Number pa kechumbe ge, kechum gu i ge, mâ keta leine ge peting pehî bam gum ze mi tâtew du, pehî, pehî ge tewchi ra lei. Pauruabepeu, pera kechum pedum kat, pelim zene haî deset ze himreu ze kechum ge lamui lei. Tingkuabe kangge mâ keta leine hangge, peting ting la kam lei. Zai mâ leine deu ge, mâ leine deu hangge, peting pehî la kam lei. Chigum ze anui tâtewbe du, namai anui puibe hangge peting pehî, peting pehî lamui lei. Chuna ting ge anui kekieme ne Hera tâtew ra du, anui Hera tâtew ra du rang ai dege, ya na sia de lei. Wangchang ai de lei, ana deu sang de lei. Ha, na deu bam luage, tew bam ze, nang ringting ze, ndai mai ne ra tâtew ra ne ngau mei be anui chi mak lei. Ka, chine anui hangge peting pehî, peting pehî bam luage, anui ra tâtew ra ga be za, anui tew mi tew ra, anui telung i gene mi pua ni be chang ze, hereu ni ra chang zai ne du, temi ra chang zai ne du, mi sui siabe tau ra chang zai ne du, mi sui blo bang ra chang zai ne du, anui chi ze tew mi tew ra lei kacheube ze, anui chipau hi ze, mi tâtew du, peting pehî, peting pehî bam gum ze, anui tâtew du, anui pehî ngau gu luage, anui ra tâtew ra lei kacheube ze, anui chi mi ra lei. Chi mak dezai na namai anui, kemene i cheu cheu lei. Miangsame ne, tâtew ra, ya tew chi la re lei, ana sia sang re lei, ana lunggu lu sina ra wang chi la re lei. Hera ne chi du, mi na du pei ku lei. Hera ne anui na du pei ku lei. Mi ramme kedeirei ge aiseume, mi ga pui mi ramme. Pa du pui chang ai nei, pe na du lungkeu nei, pe na du mpam ai nei, se du, pe na hang du ngau lak te mi na misongga me ne, penui na zu ngau mak ze penui ringting gai du ku ramme misongga la mi lei. Ana namai anui herakiangna pui mi ramme. Hera ka'nggiabe gene, anui na hang ngau lu, anui na hangge leume rang ne, peleume rang be ra ne, hera ba chiam, hera hera i lang be anui ngua hera tei bei. Anui na ziegene anui chipau ne tei ndan ze, ana chei re lei, ya hera wang chi la re lei, i tew chi la re lei, ya cheu lei, cheu lei ze. Kipat kam mai le ze mi dua hela lu kipat kai lu ze anui bam mi ta lei. Chize du anui herakiangna ne pui dage chize du bam ma ra lei kacheube ze, anui ni ra lei. Zai F ge, anui kilung hangge, anui ramna hangge, anui zatna hangge, zai hera hangge du tingnai mi gum chang ra lei. Namai anui hepuime za, lungkeube gene pelui hi ze lungkeu gu lei ze lei. Pau ziegene, ndami pau mpaî ne du, mpuimi kibe kau a, pe ki kemik hatibe ze du, teleu mpiau piau bam lei. Kane mpuimi kesiabe kau a, pe ki kelak, pe ki kemik du tewperin nai bei ze bam lei. Chize pe ki kemik ge, pe ki ne, nrei ne, neu ne, tew bam ze bam lei. Kane, anui gu mina kesiabe kau a, Kutele cheu mi, pe na pe kilung i ze bam lu lu, cheu ze, pe ke kakeu ge di kau kam mai be ze ra rit, cheu ze, pa ha kai, chi du rang lau de lei, chi du rang kau de lei, pau ziegene, anui ze, tat kaibe bam lei, ne ge anui kilung kelak gene chu ze, anui keluana gene chu ze, anui ram, anui gu presbytery lungge, ze anui gu district lungge, anui zatme hangge, tingnai mi gum ze, ningzu ngau ze, reba, ze bamme pui chang ra hangge, anui tew ra lei. Anui zu yibe, anui kumsa yibe, anui lui yibe, anui samsa yibe zene, kedeimena hangge, tingnai mi gum ze bam ra lei, ze lei. Zai zige, nang ne i langbe pie lu ze ning kilung, tâtewkeu rabe ge rehei ra lei. Nang tew rai rabe ta ze tew'ngkia zun lu ze, lu zai ne, kêdabe ta nang tew gai ra lei. Anui ka du aize, ka'nzuabe ka ta. Anui mâ tâtewbe ge, mi kilung ge, anui ne rehei zun ze, hepuipime ramme, zai hepui mâ tâtewchime, mâ ningchime ramme, penui kilung ge du mâ tâtewbe ge, tew'ngkia ria, ningzun lu pa tew de ga, kebuak chak de ta mak lei kane. Ama ningzun lu ze tew mak ziegene, tewwang chang lak ga kebuak ze tewwang kam lak de ga, miname ramme zai mina peu du sia neibe, anui dage pa kam sui lei pau ziegene, anui mâ tâtew rabe ge i langbe pie zun lu ze mi kilung ge anui tâtew ra lei, ze lei. Zai ne S ge, miname hangge du ’mpuî kesang zai ’mpuî kibe ge, tasing ra ketei gai ra lei. A namai anui za, hepuime za, anui kilung kang gu, zai anui name hangge, babu railang lei. Saram gu sam dage, angkat ne cheu ra lei. A gu railangbe motor, gari se du apui lei, apui ching lei. Zai ne, i ne, sofa set ’ntau ga railangbe zu apui ni lei. Zai ne, mâ yibe, i ne, se railangbe zu du apui ze apui teacher lei, kacheu lei. Pau ziegene, railangbe gari se du apui ching tua lei. Zai ne pa, Samsam chipat ze kechî kedime ne sofa set tau ze bam i langbe tau re langbe zu, anui mipui ni lei ze kacheu lei. Pau ziegene, anui hepuime, miname ze mâ kibe ketei gai rabe ze, anui telung yibe anui dage ga di zaina, chize du anui ketei gai chi la ra chang di lei. A chipau ze, ketei gai ra hangge, anui mi telung yibe ne mi puani chang ze ketei gai chena, anui name ze langbe ge, anui dagene chîngchu de lei. Pau ziegene, anui name ze pui kesang zai pui kibe tat ra du ketei gai rabe ze anui dage de lei, cheube ze ge lei. Zaine ziege, mi napeu lungning tak du, chize lungsing ra lei, zai mâ leine ge anui napeu benai anui suikat tew ze mâ mâ neu ze kekat sui ning du, chize kekat ze hengeu tewbe gene bamsing ra lei. Namai anui puime ramme, Christian puime ramme, nang mia tew lau lei, i ne tew mak kan tew pui lei. Anui napeu du mâ neu sua ma lei, pau su lei, a sui zau lei, i ne chî kam ku lei, ze, anui dage aize pat te za, anui telung sialangbe anui kedeimena hangge teilia gai de lei kacheube ze, mâ tâ tewkeu rabe lei dege, anui hepuime ne, eu lei rangkâng du hingwang kie la lau lei nai ting a, kedeirei kaningching ting katibe ziegene, anui dage rangkâng du kie la lau gu, tâ kedi du officer du tew ku bam gu, che du tew ku bam gu, zai pe ki lung lung rabe tak du, penui ne, mâ tâ leine nrap, nrap tei ze, tew ku du bam gu lei. Leuse du, mâ tâ tewbe leine ge, anui napeu du du anui ngeu tew chi rabe ze, anui tâ ngeu sing de lei kacheube ze, chize mi telung yibe ne mi puani chang ze tei di zaina, chi ramme ze anui tew kam di zaina, anui kilung kelak ke du kak lei le pe ra ma lei kacheube ze, aigene anui chi de lei. A, anui puime ram du, acheube ne mai puime ramme, anui pui nu ramme cheu ku da, cheube ze, mai gene ning chei lak ra mak ka kane, aige sampui ze anui chi ra ge ketei lei. Anui hepuime ram lei ze, haimena cheu lei cheu ma lei kane sa ma, mâ mâ tew wang rabe ge, pepeu nu mâ chi ku ma lei, mâ chi ku ma, mâ chi ku ma, anui nam kau lei, mâ chi ku ma, chi ku ma lei da. I chi kau, i da, i da, i da, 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 da. Pepeu ziegene pe ki kelak sap lei ba ngai nen ze, pepui sui ning ya ne, eu lei pepui lei kaningching kau pui lei dau leu lei. Kaningching kau, mâ ningchi kau, mâ tâtew chi kau lu lei ne, pepeu ziegene pe ki kelak sap lei be ngai nen ze, mâ du neu tei tew ze, bam pe ki kelak ramme misongga bam lei, pau ziegene. Chige ze anui ke kachui ning, mâ ta leine ge neu zu ning lu tewbe zene, i lang lei chize. Ene, ziege ki da ra, rangkâng tedeu. Nang ki ge rangkâng wangbe ria, nang chi ra lei. Anui chuna reheime mi kilung ge, mi heu bamme peireige, mi heu bamme peirei. Anui telung rube tei ze, mi ki ge kega kela du chî mak bam kan sui lei. Anui kilung ge ndaigum bammeibe du chî sing ra lei. Zai anui kilung ge rangkâng wangbe suakie ze, teitua ra, tewbe du bam kan sui lei. Mi hut gene anui bam sing ra lei. Kela yime ze pie lu, mi ki ge kega kela chî mak ze, anui bamme ziegene, hepau du pung zai, pezisiabe du wangchang ze, bam kan sui lei. Changdui tâ na, hepau du pung mak ra lei, pung makbe ne nzei lei, lei. Chize ku lau da, chuna ting ge, anui kedeirei lungbe ge, kela yime, keheume, zaine kela siame, anui lung gu, tat, ze bam lei hena. Pau ziegene, mi hang kesa ma, mi ki ge kega kela chî mak. Ze, mak ta leine ge mi hut mak gene anui mi hut tew a ka ge, anui ze pung tai lak ze nchei lak ra sang lei. Chize anui hangge siandi langbe kedeirei mei kum sie ge du, siandi langbe ra hang du, siandi langbe lei. Pau ziegene, mi hut puibe ge, anui mak ta leine lung ra lei. Amsam, azang, pine, school pui a, azang ma, iPhone tei lame, mobile phone tei lame, smartphone tei lame, i du tei u. Nang ku te ku o, de mi te lu za, nang du chi lu chi la ma, ze ze. Aize ka bam lei, anui chi du chi lei, ngau du ngau lei, chine. Namai anui kilung kangge kau la mei, anui kilung kangge ndaikau bam mei, ga mei, du anui chî mi zun lu ze, anui mi hut gene, anui lung ra ze, chize. Kedeireime mi ngau hangge du i, Zai Hera mi ngau hang du i lang lei kacheube ze, anui chî mi ra lei. Mi ki ge kega kela chi ma, azang pui ne, mi hu ge pichu chang chum chang dai mi ka la lei, i du kai lei. Zai mobile lak lak mi tei la lei, i du tei lei, a ze la sui. Anui napeu de, peran gabe peu a chi ze wangchang lak lei. U lei peran chibe peu a, mâ tewchibe peu a, nâu ne lu nei nei be ze, pa ze tew di lei kane, wangchang di misongga, ze bam ka sui dibe, anui chi lei kau ziegene, anui kilung kangge, mi heu bambe, rangkâng bambe, kega kela, tatbe wang lu, anui chî mising ra lei ze, ze. Zai lei, zai ki gu. Kedeirei heu gua, kedeirei heu ze guangsa ze Hera lam de chi ta di, ze bam ra lei, ze lei. John keraibe, ruakena, kedum kereu mengeu ne peu sena lang lei. Kedeirei heu ze hung se lau, zai kedeirei ge kebambe ze lam du hung se lau, ze lei. Mimi de kedeirei ze hung dizai na, pa, pepeu ra dage kehungbe ga, ga lei, ze lei. Anui namai gu lei kedeirei heu du anui kanang da ze peu ra kane. Kedeirei heu ze guangsa chi di ze, Hera ki du tat nang lak di. Namai, anui ra, rasam mi be kau ta ra lei, chi ge du wang ai nang lak di. Acheu ze, kedeirei du guangsa ze, anui a, pe tatew ze Hera ki du kau lak di lau, ya, chai kela zu ze ma, anui ta le kedeirei tatew ra kanangbe ziegene anui tew ra de lei. Tew ze sak ra kanangbe ziegene tew du tew ra nang di de lei. Tew mak kua pei tew du tew se lau daga, rasam ne rang ze. Tew du tew ra nang de lei kane. Kedeirei ge guangsa ze, Hera ki du tat nang la, Hera ki du ngau ma. Ane, bun mai de ne. E, mai bun mai da. Nchu kesa di. Achai ka lu nchu hang daga, mai a ki pe petau da. Acheu ze, aize du anui bam ma lei. Chize anui bam dizai na, anui telung siabe. Anui telung ge nsei makbe ze, anui zatme hangge, anui kibaume hangge, anui name hangge, anui ne chize telung siabe, kedeirei heu ze guangsa ziegene Hera lam ge anui telung dibe anui di lube chang lei ze anui chia lei. Zai na pa medai gu keu da, Hera gu puime, Hera gu puime Hera ne, peta pengeu hang peibe, luigum ze, Hera gu mpui ge ta ra lei, napoine ramme je Tingwang dagene mi heu hangge pemi hung nang be heu ra ngau gu kau de lei. Aize sam pui gu kie sang da, a nangnui ne miki gene kezun ke ra da, anui gu ze Hera gu puime lei, cheube ze anui chî lu ze, Hera dagene anui tângeu hangge peibe ze ndaikau mei, be ze anui chî mising ra lei, zai mi napoine ramme ze du, Tingwang dagene mi heu hangge ngaube heu ra kau de lei, be anui chî mi ra lei. Aize, rasam, ketuabe leusi number hai kat ze sena pedum kechum du lamui, zai Genesis, Proverb himreu kechum pedum mengeu du lamui, zaine ketuabe leusi number hai kat ze kereu kechum pedum sekui du lamui, zaine Deuteronomy, Proverb sena pedum kereu kechum hai du la lei. Ai na ke keu kam la ka, miki gene kia ni, zai anui kia ze, piezun pie lei. Zaine number medai gu bi ge, mi napoine de, mi napoine je teichu, zai rei rabe ze anui tângeu lei. Mi tâ mengeu, chî mi lu ze, chî mi lu bam ra zai chize tewsing ra lei. Mi tâ mengeu chî makbe ziegene kakeleube, desisiabe pat ze, mi napoine ramme du penui mpui hangge ngua gai chi ta di ze bambe kela misongga bam lei. Joshua, Purangkai medai pedum kereu mengeu lamui zai Samuel keraibe, Proverb kechum pedum kereu kat du lamui lei. Chuna ting ge anui puime ramme, hangsame ramme, zei rabe hi du chî mak, chu rabe hi du chî mak, mi napoine je tinggeu rabe hi du chî mak, helang rabe hi du chî mak, anui nung kane sakeu gum ze, lung temi dibe ting, wangchang dibe ziegene, temi tew den ze, anui chipau ramme anui tângeu chi ta di ze, anui ne chî mak bam ziegene, tingchu chu lu ze anui Christian ne puime ramme, nkau tatew kemeibe, i du chî nangnui du haimena chî kam lei. Kane chî lu se du, chize, tew chî la lei. Tewbei la ga anui puime chu zi si, chu lu ze, anui kilung kangge, helang kali kie zun, a lu ze kelum mai lu, ze mi napoine ramme du, penui peu ramme chu mak ge, leusi ketei ramme, ngua kelum ramme, mi napoine ramme teleu zun lu ze, anui peu mechu zai na, tew sara teleu zun lu ze, chize, ngua ram ze anui tângeu lei kane, nai ting puime ramme, mi na du sa ta ra, mi ram na du sa ta ra, puime ramme. Chua ma, zei, ana sam kira ma, mina peram ne chu lu tak li pie, ka chi ne. Zei ne ka kura mina, mina peram ze. Kuta tu kua nang zei ze. Nai zei ba ma ni ma, sui za, ne zei ne. Nang ka bi be be zei kuma, ze dang. Ai ga sui ja, sia kam na. Mi ta mi ni, chi sing na lei. Anui zei bam zai ne, na kuan mi ne ko, ko ka kene i de ke te lau. Mi ta te bam la ka, chu ri da ka, anui le, na chi le, chu zi si, lu de mi ki da ting tia ria, lu ka, mi sui sam ma ne, chu ri de chi ta ram da ke chu ma da, mi na ram da pu ran zei de lei me, sam da ke te lei me, sam da ke si ne lei me, sam da dui pe lau me, sam da tak pe lau me ka. Te ka ma ka mi ze sia ne zang la. Ka kilung tang ga chi ne, de si sia ba ka kelei ba ka ko ka mi pi song ga za ka ra lei, ze ze, mi ngau lei. Ka si gu ke da da. Penui ze mâ ketei rabe, mâ ketei gai rabe zai, ’ngkuikibe ge ngau gai rabe ze, anui tâ ngeu lei, zebe ze, aize Samrekum du lamui lei, Samrekum pruak kai kena pedum seruk lamui lei. Zai di ge, mi napoine ze mâ ketei zai ’ngngiam dezaine, mi ramme zi tei lu ze ’ngngiam ma ra lei, ’ngngiam ma ra zai kedum ma ra lei. Anui puime ramme du anui sam ne kieme ne, mi ramme zi tei lu ze, chize ni, chize cheu gu ni, chize gu, penui du mâ i ne ketei zu, tei ra lei ze ze, rasam ne rang lei. Zai number three, i gu, ki da da, four gu i ge. Nang mâ tâ tew ngaube ze ’ngki ma ra lei. Aize Samrekum pruak kai, dese pedum kereu kechum lamui. Anui mâ mâ tew ngau, tew ngau gai ndibe ze salia ra, ngau ra, ngau ra ze kebai lu, mâ siabe wang rabe ze hing mak ze bam bam lei. Mimi ge du petâ siabe kebai lu ze bam di zai â, lungtuâ chu ra mak lei. Kane chigene kesiabe gene, kesiabe, ’ntuâ bibi ze bam ra chang lei. Mimi ge du kesiabe ge sau gai ni ze, sau gai nibe kau, â, ka'nggiabe ngau dai lu ze lungtuâ chu dai lei, chu lei. Deirei bamme ziegene, anui tew ngau mak du mi du ga la lau lei. Hera ne mi du yibe kau ga lei, hangkat yibe kau ga lei ze rasam ne anui ze ketei lei. Paului gum ze, anui mâ tâ tewbe ge, tew wangchang lakbe, tew ’nsia libe, pe misongga ze, tei dage bam kan sui lei. Leuse du chize, anui salia ra ngau ra mak ze, mi ki ge, mi na pe sua mei, mi na sua mei de. Ulei ne chize cheu tew mau ni de lei, acheu de lei, ne tew sua ni de lei, cheu ze. Anui puime du, tewme du, na ri du, kat kat mi tâ tew mau ni de ze, mi ki lung kelak ge kat kat dage salia zun lu ze, ning zun lu ze anui tew di zai na, mâ kesiabe anui tewbe gene, anui ne chize ralia tam mai lu ze kibe tei ze, chigene anui lungtuâ chu dai lei, ze du rasam ne rang lei. Rasam ne ningnui gu mui, rasam ne rang ze ningnui gu mui zai gum ge bam se du, ningnui ne li wang dai bei zai na, mâ ge gum ze nguchup wang dai ra i ne tew gai gu lei, ze na gai gu lei gum ze. Rasam i kesang lei, anui tew mau ni leuse du, anui du kelunbe pe dai gu lei, kacheu ze, rasam ne anui ze, nang le zun ze rang gai lei. Zai, ndai gu action keu da da. Hera ne ningchu ning gai gum ze, kaheguî gum ze, ning runne, nang ning ze teleu ra, nang ning ze teleu ra lei, ze lei. Hera ne anui du kaheguîbe ’nnum gai dezai, mâ kibe hangge tâtew ra hangge namai, anui du ’ndamai gu lei. Apau pui a pei kesiabe tew lau, apau pui a pei ze, kedeu ze tew bam lau ze, Hera ne anui du ’ndamai mak gu lei da. Hera ’ndam ge anui du mâ kibe hangge ning ga lu ze, zai kaheguî gum ze chipau pui ge anui du ta ra lei, ze ze anui chia lei. Samrekum kereu dese pedum kereu sena lu lamui lei. Zai e ge, anui samsa ’nzei chi ra rang peu ra lei. Ketuabe leu number kereu sekui pedum kereu medai. Anui mâ sa dezaine, mi ’nzei hang runne ning mak ze, Hera mi ngau du ka'nzeibe hangge anui sa ra lei. Anui puime ramme, zai anui namai Christian hangge anui mâ sa zene, mi ’nzei hang runne mi kaningbe sa kam mai lu de ga mi ram problem ting mak ze, ka'nzeibe kangpuimi du chi mak ze mi kaningbe runne sa kam mai lu ze chi tat ti lu du, anui hangge Hera ning mak de lei be anui chi ra lei zai, Hera mi ngau gu du anui ka'nzeibe hangge mâ sa ze anui sa ra lei ze lei. Zai aige, samsa rai mak ze ’ngking rai ra lei, Jakob pruak ge pedum kereu sekui ge lamui, Sam kum kereu deset, kereu kechum gu ge lamui. Anui kekat kuâ ’ngking mak ze, mi hangchi ze, mi hangrunne sa ’nzei ra peu. Peu ze miramme kuâ ’ngking mak ze, mi ne sa nei neibe sakam a lu ze, bamme kau za kemibe kau de lei be. Ai du Bible ge du spelling mau lamui, Bible ne ngau lei. Anui mâ sa dezaine, mi kangme mâ sa dege, kang zai mei, kapui mei, zai mi kilung kangme du, kekat kuâ ’ngking zun ze sai degene, mi lung siame ra du, mi lung sia sang dibe du, sia mak ze mâ ta leine, mâ kibe tew ni lei kane, anui gum kemibe kau a du kangme ra ne, mi zei de sakam a lu i da, miramme kuâ ’ngking ’ngking a, a chi za, anui ze, anui telung ni be mak lei, kacheu ze anui chi mi a lei. Zaine ziege keu da da. Mi lei rei chi ra lei, Jakob perak kechum tum seruk ge lamui. Mi lei rei chi ra lei, mi lei riâ gene, sa nei neibe sa ziegene anui ze, hemui ge ngua gai zai, tewku rabe du chang lei. Mi lei rei chibe kau ze, ze du, mi telung yibe kat chang lei, zai, mi lei riâ rei chi makbe kau. Rei chi mak ze sa nei neibe sa ze, mi lei gene samsapat gene mi telung siabe kat chang lei, lei. Anui, ziemmena ge, mâ sa ra hangge ningzun ze sa kau ra. Te zangpui du mâ ningchibe kau lei, mâ sa ze du sa zun sa ze. Miramme hang du mâ sia du sa mi lei ze, chize du. Miramme ne anui peireige mâ yibe sa ze du, mi telung yibe kat de lei, kacheube, anui chi ra lei kane. Mi kangme ruage mi wang zai mi kilung kelak ke du, mi ne sa nei neibe sa ze, mi ziemmena ne, ziemmena, mi lei ga pera ga dage kelak nei, mi taktew kelak ze sa nei neibe sakam mai de ga, miramme lung du anui tewsia ra chang, chipau ze du, mi telung siabe kat de lei, ze da ni chi ra lei. Zai pa mengeu gu kakeu da da. Anui napeume je ngeu peibe ge, anui napeume je ngeu peibe ze, anui suilangbe chang lei. Anui tângeu, leine ge anui ne ningchi ra lei. Pa ne kanangbe zai luneibe du chî sing ra lei. Zai anui napeume hangge kelum sau mak ze kelum bam ra lei. Anui taibe tew, anui taibe tew gaibe gene, penui lung tew ’ndi gaibe chang ra lei. Mi napeu mâ tâtewbe ge, mâ kibe tewwangbe leine ze, pe nâu ziegene lei, be pa du chî gu zai, pa du pe nâu ze, pa du pe nâu ze ngeu pei ra lei, lei. Anui kilung kangge, anui napeu ze namai, anui puime ramme kekiebe ne. Tewchi mâ, tewchi sang lamui lei, tewchi sang tewchi lamui lei, lesu, hengeu du pei ta dibe misongga, ze nam, chuna ting a, anui kedei pere lung ta dibe, ting ge anui lungbe ziegene, computer rehei ge anui lung ze bam lei, pau ziegene, anui napeu zu du hengeu tew ra ben cheu du, hengeu tew ma, ’ncham, hepeume ra mâ sa bamme ge, anui gum kau zene sia pa. Acheu ne cheu kume, acheu ne cheu kume, acheu kume. Chine tau ku, tau pa ku. Ze ze sa kam me lu ga na. Mi napeu zu ze. Tew chei kela, tew ku, tew ku ane ze na, chi gum misongga bam lei. Kane, aige hepeume ra chi la lau lei. Anui a, anui a nangnui lung a chi mak lei kane. Mâ tâtewbe leine ge, anui ne, anui hangge kelum gai ze, penui du ngeu tew cha. Hepeume du, mâ lui lakbe peu chang lei bam chu, pa pe kang yam ruage ge se bam lei. Pau ziegene, anui mi nâu mi napeu pa kedu, kekat du ngeu tew chi ra ze, anui hepuime du, anui mâ ningkibe, anui telung yibe ne mi puani chang ze, anui napeu hang du, tâtew gaibe chang ra lei, ze ze ku lei. Aige, ndage Christian kelak ge i ta kai lei. Anui chî lu chi la lau, hegua luage, mi lui lungbe ki kelak ge i ta kai lei. Anui ndei bapui nung ne rasam pang lei. Chige ku kai dege i tekiu kai che lei, ze tekiu kai ge. Zangki ze lu mi ang lu, ’nchano bam lei. ’Nchano bam ge, Sunday, nang nai du lu, ngau lu misui sang lei, rakiangna gai gum bam ze, nai ki du lungzun bam ge. Pepui ne cheu lei. Anai gau, anui nung a melui du mak ku dei, ’nta ku dei, kane, pepeu ziegene nai kia kedei pere nung ze, ziemmena kiam du chak kai bam lei, anui a mi lui sa la lu, mi lui sia lu, mi lei ria du sia lu, mi sam du sia lu, anui a ’nta ku de lei, ze penâu ne cheu de lei, cheu de ge penapeu ne, ya, anai chize mak a, a ki a nâu ziegene pa ne lungwang, pa ne meiwang ai, zene a ki kelak a, aigum ze peichu de lei, ya melui du mak ku chau lei, ya a nâu su lu sia ku lei, pa ne achu gua tew de lei ze. Penai kekat du sa lei, ze kekat du penai tua lei, ze bam ngau lu ze. Misui sang ze a lung wang sang sang ta lei, aigum ze Christian kelak a bam ra kau lei. Pie dege nangnui haimena chi lau lei, mi lui lungbe ki kelak ze. Kane, kedei peirei mi kum si ga penai nsang a chang nau lu lei, kane, hera ram ga penai a nsang de lei, kacheube ya dage lu tei ze. Aize Christian kelak ge, mi telung yibe ne mi puani telung yibe chang ra, kacheube ze. Aipau ki kelak de lei, kacheube ya ni kau lu ze. Asui ntew lu de lei, ya sui sia de lei. Pau ziegene namai anui Christian kelak gu, aigum ze bam ra hangge Hera ne lu nei lei, kacheube ze. Anui haimena ni ni ai ke lei. Anui dage ziemmena ge, hemei kum ge wangchang lak du misongga bam lei. Acheu leu se du, wangchang lak lu du mi sui ze, anui napeume ne anui hangge mâ yibe tew gai ra du wangchang lak ze bam lu du, ziemmena dage bam lei. Zaine penâu ne du pe napeu hangge mâ taibe tew gai ra hangge, ning ze bam lu du tew chang lak ze bam du, bam gu lei kane. Anui telung yibe ne Christian pemi hungbe chang di zai na, chize du anui dui kam lei kacheube ze, anui chi de lei. Zai mâ keta leine ge pumsa yibe, siabe pie mak ze, pie mak ze penui kaningbe ge hengeu pei gai ra lei. Zai anui napeu ramme ze du, penui tatew ge, wangchang lak du, dau leu zaine du, i ne ze ketei gai ra lei. Kesiabe ketu mak ze, yibe lam gene, penui ze ketei gai ra lei. Anui ze, aize anui tâ gu de lei, be chî mi ra lei. Hengeu tewbe gene, mâ keta leine ge, anui tew ra lei, kehungbe tatew gene keke lungwang changbe, keke hangge mâ kibe, tew gai kachang ra lei. Ziemmena changbe ziegene, mâ tatew ge, tewwang chang lakbe, tewchang lakbe, misongga bam lei. Kelak yime ki runne ma, kelak siame ki runne ma lei. Kedime ki, keheume ki, heguangme ki ram ge du, tatewbe ge wangchang lakbe misongga bam lei. Namai anui kelak siame ki runne ma lei kane, chige du anui ning chi ra lei. Kane, anui hepuime ze, mi telung yibe ne mi puani chang ze tei makbe ziegene, Khrista gu hepuime chang makbe ziegene chige du, mi ki hut hut ge, mi napeu ne mâ tatewbe ge tewwang chang lak de mei, kebau mura tewwang chang lak de mei, ka, anui ze mâ i ne ketei mak ze. Acheu ku sui, acheu pe lu mei, acheu bi ne i ta ku sui, mpeumi tew lu na ta, sa chi mak ma. Aigum ze kesiabe kutui be ga, kubi ta ta, aga chi ze tei lu ze bam bam mak dai ra, aga chi gene bak lei ge misongga ze, pai ra chang lei pau ziegene, anui kekatpeu hengeu tewbe ne mâ kibe, anui tatew ra ze. Anui tâ ni lei, ze anui chi a lei. Rehei wang dai ra hangge, anui telung yibe ne, mi puani, pemi wangbe chang ra lei, ze ketei gai mi ra lei. Aige mi puani a lu dai du, a wang chang ma na mi, nangnui pe paria kai chang te lau. Mi puani a lu da, chang gai ta di da. Mi puani, pemi wangbe chang rabe ze ketei gai mi ra lei. Namai kedei lei ga, rehei lung te bam lei. Nda ting ga, anui puipeume anui pau pai bam da. Chipau rehei ze anui pau paime, anui puime ne anui sau dai ze namai. Anui rehei lungchu daime ne chuna hepui tew dai ze anui lungchu dai da. Zai ne anui name ram ne anui du lei dai ze lekeu ke lei. Chige ze rehei lungchu dai ra hangge. Mâ kibe ketei gai rabe sa, anui tâ ngeu lei, kacheube ze chi lu ze namai, anui rehei lungme ze lung mi, ze lung mai de ra de lei, kacheube ze, aige, rang ai lei, Sam kum porob dum teset ge lam lei. Aine, ka, suluk mai keu ra da. Hepui kaningchingbe kau a, Hera ne luneibe telung ge lung gai lei. Ephesi porob 5 pedum 22, 23 lamui. Hera ne mpui, Hera ne mpeumi je kelak pei chang ra ndam gai lei. Ephesi porob 5 pedum 23. Kai bam na. Hera ne mpuimi je penapeu je nga ra hang ndam gai lei. Pa kangabe pui ze ku lei. Jenesis 2:18 gu lamui, henâu kibe kau â pe napeu hangge heguang peichu pemi hunglang rechang lei. Samrekum 14:1 ke lamui, Samrekum 12:1 ke lamui, ’mpuimi kaningchingbe kau â pe ki luî yi ra teleu gai lei, zai hepui kibe kau â Tingwang gu kela yilangbe pemi hunglang be kela lei. Samrekum 19 gu 14 ge lamui lei. Aige, sa keli dai ra nang ta de lei. Hepui kibe kau kaningchingbe kau â Hera ne peneibe telung ge lung gai ze bam de lei. Chize, pe ki heu ra, pe ki kela yibe, ne kaningching ne tew ku mak lei kane, pa telung yibe, pe dagene pat ziegene, Hera ne lunei tâtew ze, pe napeu hangge du, zai pe ki hangge du, zai pe napeu hangge heguang peichu chang ze, pe napeu ne mâ tâtew wang de lei, nige, peluî yi ze tew ze, pe napeu hangge, heguang peichu pemi hunglang be, yilangbe, chang bam lei, ze lei. Daze namai anui hepuime ram du, anui chuna lungbe rehei ze, aipau taibe tew ra hangge, Hera ne anui ning ra tei zu kai lu ge, anui du tew ra hangge anui ni de lei, ze ze. Mai gu sampui ne anui ze tei de lei. Zane number 7 na langbe keu da, i lei ze anui du wang da. Hepuime ne kelak pei teibe. Anui hepuime du, hanggesam â kelak, kelak ge, besuisui ne samram ze, mi sam le du di ze, hepuime sam kezei makbe du sa zai, penui napeu ze du anui tew mak ze, anui, ze chau mei du mi runne mi ze chita di ze, hepui lei du chita di ze, mi deu deu ze, bambe, bambe kau du, bam kansui lei. Chigumbe ki kelak â pe napeu, ze pa ne zin lu, ze pa ne pa kelak pei tei ze, bam lei. Chipau hangge Hera ne anui hepuime ze ’ndam gai mak lei. Be chî mi sing ra lei. Anui hepuime, anui name je Hera dage nguang gai ra ze, anui tângeu lei, Mathai 19 gu 13, 14 lamui lei. Zaine Joel 1 gu 3 gu lamui lei. Zai hepuime ze mipum rei chi ra, mipum rei chi ra lei, hepuime mipum rei mi ra lei. Mipum rei kamibe ze anui luî yibe, anui telung yibe chang daseu. Mipum rei mak, rei mi makbe, pumlang bambe miramme ne, ngau dau dizai na, heluî yibe ze chipau luage, pui gai, pui gai ra chang di de lei. Chipau ziegene mipum heluî yibe ze Hera dagene, ngaube ze, ngeu di ze bam ra anui, pum ze rei mi ra lei. Miramme ne, anui pum kei ramme, ngau mak, ngau mak gene anui luî yibe chang daseu. Chuna ting ge hepuime zai heleume ramme, mi du, mi paî ni teibe ge pei gai dege, haî ge ra kesebe gum ze, mipum teibe gum ze, ngau kie kesang di de lei. Chipau ziegene hepuime, heluî yibe mâ tei ge mak ze, pui gai de ra chang di de lei. Anui paî ni tei zun tei zai, mipum rei chi ze bambe du, mi telung yibe kat, mi telung yibe, pemi hungbe chang de lei. Zai chuna ting ge anui mi paî ni teibe du, zai anui hepuime ze, mâ keta leine ge nungka ne sa kei ze nungka gu sampui du ga. Kelak pei tei ze, kelak ge, ele pa kaningchingbe pui, pa leusichibe pui, pe napeu mâ chî makbe pui, pe napeu mâ teiwang makbe peu chang bam leu zai lu. Chige, pa ne besuisui tew ze pe napeu du chine lu ze, nang mâ chî mak, nang mâ chî mak, mâ sapat tame nang mâ chî mak, aige pe napeu ne lei ze bam lu. Chize du, Hera ning mak lei zai ne, Hera ne lunei mak ta de lei kacheube ze, anui hepuime ne, i wang kie bam leu zai lu, teiwang chang bam leu zai lu, anui napeu ngeu tew ze, anui telung, anui kezei ge anui samsa ze anui sa ze bam lei. Zai ne anui paî ni teibe ge du, chuna ting kedei lei, keli da tibe, rehei ge anui nungbe ziegene, mi paî ni teibe ge du anui mâ keta leine, mi hangsama, mei da, da ga lui da, mi paî ni teibe mi suisui da, lane leu ram du. Aize du anui mâ keta leine katingchangbe sam lei zeu lei kane, namai anui hepuime du seminar chang bamme ziegene, anui mâ keta leine ’nting ra Tingwang chang di de lei kacheube. Rehei, kedeiperei lung katemibe rehei ge anui lung ze bambe ze, anui mâ keta leine ’nting rabe rehei ge anui lung lamui lei kacheu ze, mi runne mi ze chi ra, mei da ga, mipum gu lei ta la, ziemmena rua mei, ziemmena rua mak mei, lu chi ta da, anui lung ramme ze, chize du, peluî yi makbe, ’Ngkeu ne ze anui Hera kiangname pui hangge pui sia langbe, mi telung siabe teilia be ze, chize Hera dagene ’nzei mak lei, kacheube anui chi lu ze. Mi puâ ni du, ’ndaigum mak ra lei, zai pe ki lung du, zai ma, a ki ga sui za, nang gai kat lung lei. A ki ga sui za, mi guan zang zi, ga lu le, meramme tewbe ga ka du cheu ni, mi sui lu ze. Chi du, anui puime mi siabe, mi telung siabe teilia be, anui chi lei. A, le mi ki ga mi sui lei. Chau nang chu pia lau, chau nang chu niam lau, mi du niam lau, leu si du. Anui mi telung yibe mi puâ ni tei du. Mâ ta leine. Mi kezei, mi Hera ki ta ra ge mei, zane Hera wang ra ge mei ze, mi puâ ni tei du, mi mâ ta leine mi tei ze, tei ra. Ngau yibe mi telung yibe ze, mi puâ ni gene tei ze ra du anui chang ni lei. Chi mak chai na anui mi puâ ni tei de ge, tei ze tei de lei, lu ze, miramme ne ngau dau la puâ ni tei ze du. Miramme hangge anui a kekiabe leu chi chang da ga, miramme hangge anui ne tew mi chang lei, kacheube du, anui chi ra lei. Pau ziegene, anui mi paî ni tei de ge, zai mi ki lung tei de ge, anui tâ niu ze, mi telung yibe ne, mi puâ ni pe ni hangbe tei de ze, chi ramme ze mâ ta leine ge, anui ’nting ze bam lei ze ze. Sai lei. Pau ziegene anui luibe ze Hera ngeudibe hangge chang ra anui a tew ra lei. Anui luibe ze mei pise keneibe hangge tei gai di sai na Hera lungpum kedibe chang gai de lei. Namai Hera ne ’ndam gaibe ze anui mi lui ze bam ra nge ’ndam gai lei. Kane anui ne tei chi makbe ziegene, Hera ngeu du tew gai, Hera ngeu tew bam ga, Hera ngeu tew gai, ’ndam gaibe peu ngeu du tew gai, zai anui napeu ngeu du tew gai, anui ze mi ngeu du tew gai ze, Hera lungpum du wang ra, anui ne anui tâ ngeu ge, anui ne anui sa ga ben chui ge sak chi makbe ziegene, kakeleube, mi lui labe, zai ne hezi siabe du wangchang ze, nalangbe ge Hera lungpum kedibe du anui dage wangchang ra chang di de lei ze anui ngau de lei. Pau ziegene namai anui puime ram ze, anui mâ ta leine ge, mi telung yibe ne mi puâ ni pe ni hangbe chang ra, kacheube ze. Aige ne sapeube ge sa wangchang lak la rai lu. Aipau sam ze anui keringbe ge anui rimna mak chi bam ra hangge, aimena anui lei ni ze tei lei ze, sai lei. Chuna anui pi lei wangchang da, anui samme bi ra lei la rei da. Samme bi rabe ge, samme ki rabe sam ze na ne, anui group group tewbe ze tew mei, nang ka tew mei cheube ze. Mi telung yibe ze anui keringbe hangge tau dibe mei. Pa kenabe ge mi telung yibe ze, hezi dibe mei nune hezi yibe lau. Hezi dibe ngau seu mei nune hezi yibe ngau seu lau, kacheube ze anui nang zai ne discuss tew da. Aige, sam ze sa ze rakeu ra zai ne misongga bam da, leustu ra pa kam la ka, aige Bible sam num kaibe zai ne rawaibe ge ra wangchang lakbe bam zai du, Bible sam num gene anui pie lu ze, mi ki gene pie mi ze anui pie ze, anui hangge pie yibe ngaube ze, anui aige ketei aibe ze, wangchang lakbe bam zai du, mi ki gene pie mi ze pie de lei kacheube ze, mi du kia mai da. Kane, mi ze mâ tâtewbe ge, kelua kela, kelua kela ze mâ tâtew ’ndia chi mak ziegene, nangnui lung wangchangbe du, tew wangchang lakbe, misongga la da, sa wangchang lakbe du misongga la da, leu se du, sa chibe pui ne sa kam mai bei se du, anui ne tew mak zai na, anui hangge pua de lei. Kane, sa chi makbe pui ne sai leu se du, sampui ze topic ze anui hangge pe ni hung langbe kau lei ze, anui ne tei di zai, anui keringbe gene chi ze, rimna mak chi bam de lei, kacheube ze, chi de lei, pau ziegene chunage, anui gu topic, wi gene, kiakeu gai zai, sa keu gai dibe ze, anui tew gene na hangge keringbe sam chang bam ra bam tene pei name lau.